Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdapat pulang di channel ulun, Matsuki 95. Leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car. Hit the button, drive real far. Put that record. Handak kada bahenset, kalau pina asmopil di sekitaran ulun ni kedengaran atau eho-eho yang berkeliaran di spesies kehidupan di sekitar ulun ni mendangaran, mendangaran atau kedangaran. Handak berdiri ketia tripod ulun endeh banar. Jadi ulun babungkuk. Hari ini seplok membahas tentang apa ini? Seplok alis challenge yang ulun kumpulkan, dan alis challenge ini artisnya siapa ini? Asyifa Latief. Challenge alis ni kayak apa? Nah, ulun ada nonton kayak apa? Oke, kita putar dulu ya. Ini dari Asyifa Latief. Iya, benar. Takut salah input nanti, takut salah input. Santai toh, santai. Oke, Bos. Oke, Bos. Siap-siap tuh rambut kibas. Masukinnya pelan-pelan ya. Oke, tadi alis. Ulun handak membuktiakan kalau alis ulun ni bisa jua membuktiakan bahwa ulun ni bisa membuat challenge ngini. Buh. Oke, ulun simpuni dulu peralatan ulun. Membujui kamera di depan ngitu. Ulun buktiakan ulun bisa alis challenge. Weh, apa ikam bayar? Weh, apa ikam bayar? Weh, duit kalau ini bungkus. Intinya, alis itu mengandung dengan unsur ketampanan dan kecantikan. Jadinya, bila ikam hendak maulah alis challenge, bakaca dulu. Aku sudah bakaca tadi, dan ku yakin aku pantas melakukan alis challenge. Aku udah nonton reaksiku tentang alis challenge. Biasa aja, tapi matanya itu mengandung unsur-unsur yang memikirkan sesuatu yang luar biasa. Jangan terlalu palak kalau pina udah ikam. Nah, jauhi. Ini jajan bisa berpikir aku ini. Mantap. Mau tahu mau ya. Bisa aja aku itu. Baca. Ya, kada tahan. Itu kada usah pakai alis pikiran ikam sudah main nama lain. Inya handak bahera, kada handak macam-macam. Intinya alis itu tergantung tekstur individu dari aura-aura muka. Oke? Jangan lupa like, share, komen, kritik dan saran langsung di sini. Lah, ikam tonton, membuktikan ikam tu nonton, kada men-like, share, dan komen, komen di bawah ini, di bawah video ya. Ingat, kalau ikam mantap-mantap, handak mantap lagi, subscribe. Jangan bisa kritik, saran, tapi kada tahu perkembangan YouTuber seperti saya yang masih kanakan di atasnya plastik styrofoam, makanya hilang. Subscribe ya, subscribe kada bayar. Tujuan. Oke, ulun mau masuk ke sembilan, sombong banget. Reaction tadi, reaction. Ulun Matsuki 95, mohon maaf atas kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.